Indinde haanena'o. Kaf guude Biltsiginne Paarti gaatte koore kexo 2017 maare natti paarti shuunena'ona bi kooberit daachoona woraafooch beet guudena'ooche ikkinno keyoona archiyo xoofoona motorcycle wojjoon danetam. Kaf guudooch doyechina'ochi koobere hinno yaametoomon gaawate qaayon Kaf guude doye yaabo archiitam. Woraafooch tooceet baajete natooch paarti yaabit noona shuunet gaawatina'o daachechina'o tuno gettetam. Gibtse tabaach gaacheboona immoona ikke baddi beshittine gooro and aallo tunoon Iibaaret Taatena'ochi kooce Tophiye hille neexe wocheech Ambaasaader Yoseef Kaasaay getisoonam. Diggo waama diggoona beetote oogetina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o. Tanaachich Kafi Televizhiinooch qannit haanena'on echa giddeton haanena'on giddebeetoochina tookiya geemo tante nefqad tane ciirooch beddaaha tookiya gibon. Kaf guude Biltsiginne Paarti gaatte koore kexo 2017 maare natti paarti shuunena'ona bi kooberit daachoona woraafooch beet guudena'ooche ikkinno keyoona harchiyo xoofoona motorcycle wojjoon danetam. Koore kexo archiyoona wojjoon bi daneto qaabi abgime Tophiye maacina'ochi woraafe Biltsiginne Paarti gaatte koore kexo 2017 maare natti yaame gaawatoona 2018 maare natti tiime yaame toomooch Miizaan Amaan katamoocha bi geddit xooboochinaanam. Kaf guude Biltsiginne Paarti gaatte koore kechi wulleeno doono Axnaafu Hayle ebi daacho kooberiyemmooch boono qoode heenon kechit yaabechina'ona qoodech kuxina'och waama emtote immi bo galleme wochoon beshiitone getoona Kaf guude Biltsiginne Paarti gaatte koore kexo kichit qiho bekkiiham. Beshet gutte agenena'och hiiche yagit naalle kechi gaaco kelli 21, 2018 maare natooche kotti gaaco immemmo tunoon Geeshi dubbe naalle kexo archiitam. Dubbe naalle kechi presidenteeno doono Teshome Shaari woraafe daqqoona naalle kechi shuunechina'on ubbe iiqqoona shuunooch giijjooch woraafe naalle kechi xootte yaabe shafire bo'e guudooch gore shuunechina'och harche ichon getisoonam. Harche bo'o echecho tunim kaatoon kotiito bi tunetooch bo'o shuunooch heeche qanna koonjo ima shuuniya beedde itoonam. Naalle kexo tatatoona shittet gaacon kossayeena'och immoona naalle gaace immi hinnon gaawe daqqooch shakkiyooch shuunebeeto tunoon geti doono Teshome. Ubbe naalle kechi macco doyet iibaariyon geddemmooch echetone getoona dubbe taate daaniye mooshe koore kexo kichit qiho bekkiiham. Kaf guudooch doyechina'ochi koobere hinno yaametoomon gaawate qaayon Kaf guude doye yaabo archiitam. Ebiyo boono eeno doyooch beddit bushiisho doye kexooch wami qaayon bekkiimmone ite. Kifle Alem qannayit haanon Taddese Woldesenbet giddemmoona. Kaf guude doye yaabe wulleeno doono Mulgeeta Mashashi Kaf Televizhiinooch keekkoona bo immit biriyoocha, iritoon biishoona boono eeno doyooch beddit nallefeena'on doye maadooch boono giyemmooch ooge yaabechina'oche kotti daqqidaqqoona xugge qeejooch beddaaha shuune kindoon archiitone. Yaabe wulleeno daakkoona nallefeena'o doye kexooch daache qaayo biqelloon hakkitoona Topheech shiijero halliyaachemmooch irito tunetooch shiitina'ona dichibeetina'o nallefeena'o doye kexooch daachoona boono wullitinon kechemmocho shalligichiitone. Haduri doye natooch 351,458 doyechina'on shiiche ikkinnooche tiji 12ne kimooch beddaa kooberiyoona doye maadooch giijjooch yaamaa and beddaaha 260,336 doyechina'on baach kooberiyo hakketo tunemmoona ebiyo bi yaamoona tobiimmoona 74.1 kisho baachiye itone. Ebichit moona daakke koobere gooro ikke shabaattooch genjetooch shiitina'o utune badichi beetina'o eeno doyooch shaggit nallefeena'o doye aadena'ona nallefeena'och geta katinooch barich daakke gamiche aadena'och kelli 30, 2018 maare natoy haach boono kooberemmooch yaabo ceegoon beshiite. Nallefeena'on dojjo wuroona wuttoneyit guude doye yaabo shiitina'ona ciinnim kuxina'o ebi naariyoona barbare naabeena'ona doye maadooch hamo hakkaani doyechina'on boono deejemmocho shalligichiite. Gurmaashena'ona baritiniyech doyechina'o ebi malloon boono gaachemmocho doono Mulgeet ceegoon beshiitone. Qaawet daqqoona doyech koberee qayo guudoon woraafooche ciire daqqooch kichite ich yaabe ulleeno. Ebiyo woraafechi toocoon deshibikin diyoono daakkitone. Kafi guudoch bare bare baareena'ona tuneena'on naboo tuniyoona doyechina'o doye madooche echo doye beebi womona doya dojje toommooch wonjoon hallite ich yaabe ulleeno. Eboomish shuuneena'on neexemmocho doono Mulgeet shalligichitone. Woraafe goye beero Boongi katame qeejje Baander kitaamtooch beet iqqa liindeena'och shirte balle baakke nooreena'on degoon immitam. Imaadee shafrooch daneet Boongi katame qeejje kantibeeno doono Asmaamaw Addem icheet degooch galletoon giddiitone. Habtaamu Wolde Sillaasich daakkoo beeta. Ta shigo Asmaamaw Addem gette, Boongi katame qeejje kantiboota. Ta hanaach no beeto genneena'och kojet kaattoona ikke gafooch modele gafo hallibone, baakkoona modelo tuneet gafo hallebe geteena. Hini Baander gafooch ebare gafo kaacheto, ebaro gafo kaachemmona an modele gafoone kaacheto, ebiche kaacheto shaashe genneena'one, shaashe genno giyooche giyooch ikke ikke keton ikko cabaache ubbiyoona yeshoona shaashe gennooch baakke gafo geta kaacheto, yeshoona beeti gafo Baanderiye beeto. Ebicha no beeto are gafooche andana no beeto ebare baakke immi shafrooch no beeto, ebin ciinimmona ebichi oogedito ando no woraafe goye beeroone, woraafe goye beero baakke kexoon shuune'i giddiyoona bi qelli degoon geddite. Ebi kexo gidde tiimoona wotta baakko qaawihe, ebich ebi kexooch ikkikke gennooch baakkoon shakkiyooch qaawa beeti qodooch wotta katame qeejjoona katame qeejjo kaabinoona maacci shirte balle baakkoon kemaano immeeto ikkikke gennooch 20, 20 baakko ketone, kexo ichi beeto 20 baakkoon, 20 baakko ikkikke qelli qelloona 20 baakkoon ichete. Ebi ichemona biche beta mooche modele gafo ebarooche tiyeech bara yaachem shuunoon bareena'och gamichi shuunocho tuneba gamichi hamooch hichi modele gafo halliyo qaabe qodooch katame qeejjo shirte balle baakkoon kaabine maacoonan bi kemeta and iche beeto. Genne Aster getteho Baander xuggooche, hulle gutte xuggoochene nyala waato ebina taachu aye ti miro shuunaallo no tuneet qodooch wodde gooroon no irtebe mooche boono beqit qodoona wotta yeeri no guudo beeti noon gobanya ebe no ciinni beena, ebin no deewiti ashina'oshin Yeeri baarikibe getaho ebiche ditona wodde irte toommooche and shuunere no shadde mooch noon emallo boonoshi imiro taacho wogichi ibero ne waaye beeto ibero asho konnin nabitun mogata ikke biro andin goorooch waago beetone. Betele genno kexooch shuunaallo amaallo kote beeto kupphere shuune toommooch bi neexemmooch shuune toommo shuune kaattooch bi shaggemmooch degoon immiyemmi silxanoon batte batte immiyeete. Immiti and kexona baakkonon gijjaallo naxoona mangisto digaafo immi getena an baakko daamire katemooch hanaach ikke baaro waa gaata 27, 30 keche beet gabexon giishi benno hajjara netooche kateme dicooch gabiyoon aragaggayooch no raanemmo xiqimon nooche no xaqqamiyemmo, no raanemmo xiqimon. Ikke maachech ebi shaahe woddo kechi ibichemmona oogeton taacha illona imiro waaye beeto. Hakke gaata Yeeri noo bi degi gaata suuqo gemmon hakkiyon, suuqe shuunooch gimmo hakkiyon indegana wotta bare dicci daqqoona wodde moyina'o shuune beetina'o noo katemmo beetete, ebi womi dicci daqqeena'o ishich mule abo baakko shiiji idimo macarasho bedda baakko quye'i beemmoton no cherae. Kexoon wotta baakke kexoon goye woraafe goye beero immite bicho wond galleta noto biche katame qeejjech goona. Bi geddi bedde goyich woraafe goye beeroon galletoon no waane no ebandaami beet genneena'o noochi goye katame qeejje goye koore gechi shuunee ariyechina'o gidde degara bogedo qaawihe, qemi qemuna hammi ciino qaawihe, boyoomo qaawihe, ebboyoon wotta andaami beet genneena'o baakkooni daahan ajjammari baakkoon daammi genneena'o shuunee ariyechina'o woye goye baalemuyena'o immi beet degoon gaafchi daammi'i shuuno cheechi'i aafech shuuno shuune woyena daacho kobere booshin qaawihe, ekonomiyaawi lewxo deewo qaawihe. Indittinoona genneena'on ekonomina beche shuuno bichi daggo beete keton ekonomi tatexaqqamo tunebe hammi booshin beeti mo beete wonno getteet lemaat rufaate shuuneena'on and gabiyooch beete gette beeti baakko gabiyo beeti gabete aaxoon echi bee shuuneenon, wonno getteet xaawo beeti no gidi shuuneme shuuneno and gabeto jammarte, gidi beeti baakko bugito jammarte, and gabeto immo jammarteete. Eboshe boshi gabiyo gimmona, gabiyooch beet irtoono biishibe hammone, ikke badda asheena'och ikonomi irtoono biiche, gabi irtoono biishibe hamme hammone beeti, gaboone beeto. Taach hayiloona oogemiro oogicha ammo mangiste goye beeje beeroon hayiloona oogicha galleto. Indeena'o ta gettemmocho, and no raamma beeti ebi aneena'o baakkeena'o nooch cikkino qelloona no shalligimmona qalloon shaahiyetan wodde woxxoon, ikke baakkoon and kemo ooge maggone. Ikke gabexo and ikke baakko tunone, ikke gabexo 25 biroone. No bisho maaye hone bono immo gaata, hana achi gabedo keme no bisho manjo ooge maggone. Ebi bi tune qoodooch ta indena'o ta gettemmo, kullaaroona maanjaanon duppi, shaacoona wuxaanon, akkashoona tukkiyaanon, gaabchi noche uye ichet wojjon gaawe sene siraatoona yechi dicii ina wodde botoch bechoich bono shiqicemmo gaata gaawa. Ebi geto indeni ho imaani gaacoone yeerina, yeeri biich imba, yeeri no mangiston diggiba. No raammeti doyommona maayo qannayi boote gaata maayo qannayiton daaddo nitsinona quyebe gaata tsaddayiton amalliton daammi ina no qannayiti maayon immibe biheyon biqemmon gaayooche biiyooche biiye biqiti alliyaache mooch quye mooch akababon nitsinno quyebe gettetoch quye anno wato. Goye woraafe goye beeron oogicha galleton ebi kexon shuunii. Noochi deebito woraafe goye beerone. Ebi kexo shuunetena ne baakkoono koto cikka kemi annone, ebich woraafe goye beero galletiya beddiye kiji mono, ebinotta shuunebe, shuune shaddee beete, beeton gennena'och qaawihe beeton, gibene macciti, katame gejje kaabino ebommo galletiya beddiye beetommo beete, oogicha galleto. Shekki shiishe qocona noone simpooziyemo guude gacci katamocha giitam. Mashqaare baaro yaachichon yaachiye qocon uumiyo immi yaabe qaarona giito tuno gettetam. Baaroch shekki shiishe shiijjena'o, woraafona guude yaabechina'o dane qoodetete, guude taate dane mooshoche dane taanon Saamu'el Qoccit giddeemmona. Shekki guude inde qeejjechino ebi gooroch bogettitommon shiishena'ochi qoco noonona yiiphena'on gaachona, uumiyona gallaame qeejjechena'on wochoch heenecho tuniye qanna meeti shuunena'o shuune beetina'o tunon biritona, indittinona qoce qeejje shafirona maacariyon gaachona, shiishena'ochi qocona noonon diciyoye besheta ubbe gatte daachittinon xiisheyoch giibet qiicce daggocho yiitena'ochi heeno oogetone tona. Shekki guude qoco turizmona isporte yaabe wulleno doono Jemmere Tasammi boqoodona, shiishochi qocona kiinon kuphiyo ikonoomina iibaare dicoch ooge gaacechone itona. Macce kere mikire kexoch demokraasi mooshe neexe komite hille qicechino doono Azmera Andaami maccochi yiiphena'on uumiyona waammi shiijjeroch beshiyoch giibet qiiccon daachecho tuniyoch konjo immi shuuno qaawihe tona. Qoce qeejje shafiro shoye maaci ariyon gaachona, shaahe quye yawon daakka kitaamton quyoch bihenon kechi beeto tunono malletetona. Ebi simpooziyemoch shekki maccena'ochi qoce qeejje taateno tachi qeejjochina mikire kechi nayina'o, woraafona federaale oogooge yaabechina'o, shekki shiishena'on daakka ceekketi beena'o danetete. Shaahe toomoch shaggibeet miixon wushiyoch ubbe kuxina'ochi iibaariyo qaawomo tuno getteta. Bixxi dubbiye goyo kitaamte quyona iibaariye koore kexo Ethio Wetlands getteebeet taatecho tunaani koce iibaariyona wodo shalligiti shaahe qoodech diddaare nayina'och injon geddite, dubbe taate dane mooshoche dane taanon Taaddese Woldesanbat giddeemmona. Bixxi dubbiye goyo kitaamte quyona iibaare shuune koore kexo Ethio Wetlandsona Natural Resource Association Projecte baajete degona wodo shalligit ubbin iibaarit kubbi quye diddaare natti injon geddite. Inje xooboch danona yibbaaton geddit Bixxi dubbiye inde qeejjech doono Daagma Imaammi biritommon kubbi toomoch shaggibeet miixon wushoch ubbin iibaarit kubbi quye diddaaroye besheta ubbe macce kuxina'o konjo immemmoch ciinnim kuxina'ona tookka konjo ima bi shuunemmocho shalligichitone. Ethio Wetlandsona Natural Resource Association Projecto dubbiyoch wodo shalligit ubbin iibaarit kubbi quye diddaaroch danebeet nayina'och beemi shadde dege paakejena'on yaggona daachechina'o bi tuniyona diddaare nayina'o kubbon quyoye besheta kubbi maacibeet barbare gaacena'on bono danemmoch shalligeto tunono biritone. Ebino nayina'och kejjebella aache andi goore geendon qoodona gaachechina'o tunibe bidanon gettit inde qeejjechino projekto immibeet degoyicho galletetone. Dubbiyoch projekte iibaariyech doono Aklilu Gazaany boqoodona injech inde gabo dege immi iiqqon gaamichoch tunono malletetone. Ethio Wetlandsona Natural Resource Association Projecto dubbiyoch wodo shalligit ubbin iibaarit kubbi quye diddaaron neechona kubbi quye shuunon toochi beeto tunon malletona diddaare nayina'on beemi shadde dege paakejona gaachechina'o tuni beeto tunono daakkitone. Woraafoch toocheet baajete natoch paarti yaabitinona shuuneet gawaatina'o daachechina'o tuno gettetam. Bilxiginne Paarti Qaabi Abgime Tophiye macce woraafe gate koore kechi 2017 baajete yaame gawaatona yecheet baajetechi yaame toomoch Mizaan Amaan katamocha ihaatiyon geddite, woraafe taate dane mooshoche dane taanon Siyon Dadil giddeema. Qoppe xoobocha 2017 baajete natti gawaate riippoorto giddeto tunemmona baajete natona kuphoon koberiitina'on dabbiyona shappe ga'ena'on tachim mooshena'o toommo shalligona qoyto ichete. Baajete natona politikona iiqqe uumiyo kociyona dimokiraasi qocoon kuphiyo, macce daaniyona gaanne qeejjona gennona gurmaashe qosho ebommono shuuraarikkona yaabeebeet ajendena'o baree natina'oye beshe daacho koberiyo birete. Paarti yaabitinona gawaateet Kotoona shuuraarikke ajendeena'ona daachechina'ona gawaatoona macce gaachetinon xiishiyo quyemmo tunoon xoobe qoodechina'o boono shalligoon qooditete. Baajeteenatoona shuuraarikkoona yaabeebeet inishetiivooche beshoona leemat tirufaato katamoona baalaagaree kolidere uumiyo doyoo shiijjerooch iiwe bushaare gaacoona baare iiwe uumiye shuuneena'ona shaahe shuuneena'o kuphiyo qaawimmo tunoon malletete. Maayi maacoona gallaame qeejjeerteena'oche xepho tuno hakke moosheena'on bariyoona taacho qaawihe iiti qoyte immechina'o koce shuuneena'o beshoona daachecho tuneemmoch gawaateena'on doyeet shuunooche keyoona tatetkaattoona gawaato qaawimmo tunoon malletete. Waraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kechi poletikoona iiqqe uumiye gatte wulleeno Doono Nagga Barri Boqo doona waraafooch toccit baajeteenatoona paarti abittinoona gawaate shuuneena'oche daachoon tiimo tuniyoona waammi gooroocho kuphe xepho kotiito tunoon biriitone. Kobereet daachoon yamoche kotii kuphe ibaariyoona kocoona tunoon tiijjit Doono Naggi Biltsiginne Paartin waraafoon daaggi shuuneena'o gawaatoona kophi dabbiyo qaawimmo tunoon tiijjitone. Paarti kupho tuneemmoch daqqi daqqoona beet koceena'on kuphiyoona kotoona shuuraarikkoona yaa beet ajendeena'on tatoona gawaato qaawimmo tunoon tiijjit waraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kechi koce gatte wulleeno Doono Belay Tesemmene. Guttawu maara shabatte baajeteenatti gawaate tiimoona xoobooca tiit echooch wocho immit waraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno Doono Firew Amaani kuphe paartina taatoon neecho hakkiyeemmoch waraafooch dechbeet kocooche tiiji kotoona shuuraarikkoona yaabeebeet moosheena'on biltsiginnoon xiishimmo tuniita gawaato qaawihe iitone. Gibtse tabaach gaachebone immona ikke baddi beshittine gooro and aallo tunoon ibaareet taateena'ochi koce Tophiye hille neexe wochech ambaasaadder Yoosef Kaasay gettona. Tophiye shinne kaallich giibeet ibaareet taateena'ochi koce kice injooch Gibtse kereeno giddit taggooch wochoon immetan. Tophiye hane gaacooche danet hanoon qoccito gaaw giddeemmona. Has once again made additional baseless allegations against my country, most of which are refuted by Ethiopia's previous statements and replies. Tophiye shinne kaallich giit ibaareeti taateena'ochi koce kice injooch danet Gibtse kereeno giddit poolisi gibbaatoona Tophiyen ciinnimona bo giddit koote taggooch wochoon immetan. Taateena'och kocooch Tophiye hille neexe wochech ambaasaadder Yoosef Kaasay New York shinne kaallich giit koceena'och kice injoocha ooge Tophiye Hiddaase gaboon tabaach gaachebone immi shalligoon kiino tuniyoona Abbaay aacoon gaachebeet deshi showeena'och aachi gaannoon buushoona gogoona bi gaacheemmi tunoon biriitoni. Tophiye Abbaay aacoon gaachebeet deshi showeena'on tookki uumiyoon gogoona shuunooch shalligech tunoon biriitoni. Ambaasaadder Yoosef Kaasay kice inje shuriye bo'e toommooch koteet woche immi wuroon gaachoona Gibtse tiijjit shalligooch wochoon immitoni. Gibtsechi kereeno wochinnoon Tophiye toommooch bo immit qoytoon dabbiyoona Tophiye guttinne woche immi wuroon gaacha ambaasaadder Yoosefna wochoon immetan. Ambaasaadder Yoosef Tophiye Gibtse katinoon Hiddaase gaboon beeggimona bi giddit xephaalli taggoona ibaareet taateena'och kocoochi diggittine mikire kexo kooriti korichoona qaaweet wochoon bi imoon shalligichitoni. Wochoon ibere toommooch konchitoona Gibtse wochi wochi gettaabeet shalligo koote tunoon bekkiiti tunoon malletete. Abbaay aacoon gaachebeet deshi showeena'o genje gooroon yeshiiti halle gaanne tunoon biriyoona Tophiye ebi yeshoon kuphi shuunebe bi yagoon gettitoni. Tophiye Abbaay aacoon gaache toommochi genje goore ibaariyoon daggiiti shaaddoon dabbiibe bi yagoon malleteti tunammona. Sheexoona Gibtse genje goore kiinoon taachone tabaach gaachebone immi xumme shalligoon shaaddiibeeti tunoon biriitete. Tophiye Abbaayin gaachebeeti showeena'on ibaaree mashaamoon bi gawaateemmochi maaco kuxxaa bi shuunebeeti tunoon biriichi. Aroomono Gibtse guttichi yiitti keme mashaamoon dabbiyoochi Abbaayin gaachebeeti showeena'on qaawiyaani kaphoon geddaabeeti tunoon malleten. Tophiye Gibtsina Sudaanna tookki bi dukkeeti mashaamona gaboochi aachi ceechoona shuunoon beeggimona deshi Abbaayin gaachebeeti showeena'ona xiishiti hinnoona qiho shago tuniibe bi yagoon biriitoni. Kejje showeena'ochi toottiyoona Tophiye bi beshittinoon bekkiimmi gommon bi dabbitaanona Gibtse toottee goorooch aachi doonjittine qoodee toommochi mashaamochi shago qaawihe immi shalligoon shaaddiibee bi echeti xumme shalligoo mashaamochi shagochi tolloo tunoon shalligichitoni. Tophiye Gibtsechi yiitti keme shalligoona tabaach gaachebone immi gaboon bi qaawaane tunoono biriitoni. Tophiye aagete tiqqe sheeroon xephoo tuniyoona nabecho tuneti gommona aachi gaannoon bi gaachebeeti tunoon biriichi. Tophiyechi qaato bi showaashechi beemon shaddoona barbare xephe uumiyeena'on boono danemmochi tuniyoone iitoni. Ambaasaadder Yoosef Tophiye deshi Abbaayin gaachebeeti showeena'ona Gibtsin daakki gogoona uumiye toommochi boono shuunemmochi qanniti tunoon xiishitoni. Joint development. I thank you, Mr. President. Oogetina'ona shicheti Kafi Televizhiine dabbechina'o taanaachich Kafi Televizhiinooche qannitaanina'on ittosh dabbiibe yagitina'on shaayete hanina'on giddeyabe ittoshna tookka yago gaddato. Ta Antanaf Qartaane echeno aade qannayeena'ona tookki gallaame yago diggo.